پنجابی کامکس آلیو، اج دا ولاگ جیہڑا اے نا، اوہ ساڈا بڑا انٹرسٹنگ ولاگ اے۔ اج ساڈے شاہ صاحب بابا سجاد حیدر شاہ صاحب ریٹائرمنٹ لے کے تے وزیرآباد توں کالیکی آ رہے نیں تے اوہناں اک نا زندگی دا اک حصہ وزیرآباد گزاریا، ماشاءاللہ بہت اچھی سروس اوہناں گزاری اے۔ تے اسیں سارے بھرا جیہڑے نا جنے وی آ، تہانوں میں وارو واری وکھانا واں، اسیں اوہناں دے استقبال آستے بیٹھے آں۔ تے اوہ نیڑے ای اپڑ آئے نیں تے اوہناں دا ویلکم کرنے آں۔ تے تسیں وی سارے بھرا مڑ ویکھیا جے ویلکم کنج دا ہوندا اے، تے اگلیاں گلاں مڑ بعد وچ۔ جناب بابا باقر شاہ صاحب، ہر دل عزیز شخصیت، ماما جید کاواں والا۔ ماما، ایہہ کاں اڈایا نا؟ مختار چیمہ صاحب، بابا عون شاہ، ملک لیاقت، ایتھے جی اکھ پٹو نا، لاہور آیا، کیہ ہو گیا جی؟ ملک طٰہٰ لڑکا تے بابا غضنفر، سدا بہار ایم پی اے ملک ذوالفقار لڑکا صاحب، ہر کم وچ حصہ بنسی۔ وڈا کم اے لانا، تسیں سیاسی تے سماجی شخصیت، تسیں ماڑیاں بندیاں کول کھوندے او۔ تسیں ماڑے او۔ تے ہور کیہ اے جی؟ حیدر شاہ صاحب، پھل پھڑ لو۔ ملک طٰہٰ وی آ گیا۔ ملک طٰہٰ جی ماشاءاللہ ساڈے پنڈ دا سر نیں ماشاءاللہ جی۔ بولو نا تھوڑا جیہا۔ جی پنجابی کامکس آلیو، سارے بھرا جیہڑے نیں ریڈی ہو گئے نیں۔ ایہہ جناب اپنا ملک طٰہٰ لڑکا صاحب تے اگے نا ذوالفقار لڑکا ایم پی اے صاحب، تے میں تاں نا جو اوتھے باہر۔ رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساماں ہو گیا۔ آ جاؤ بابا جی۔ لو جی، باوے ہوری بادشاہ تشریف لے آئے نیں، ماشاءاللہ۔ اگاں ہو جاؤ، کیہ ڈردے پئے او؟ ہاں جی، ماشاءاللہ جی، ویلکم ہو گیا جی بابا جی تہاڈا۔ دوواں جاموں نوں پا لے، کال تاں کر۔ بابا جی، بڑی خوشی ہوئی اے، ماشاءاللہ بڑی اچھی سروس کر کے تسیں تشریف لیاندی اے۔ چلا لے بھائی۔ دادا جی، اگے گیا۔ اوہ میڈیا دا کتھے گیا اے؟ میڈیا والے ایتھے ای اے۔ میڈیا، ایدھر۔ اودھر گڈی لے جاؤ نا فیر۔ شاہ جی، ہار اک پوا لو جی۔ پاؤ جی۔ بسم اللہ جی۔ اوہ جتی رہ گئی جاندی۔ اوہ جیدے دی ریس وی نہیں، کیونکہ آواز وی توں دینا اوہناں دا تیل ای ہو گئے۔ ہاں، صحیح گل۔ اسیں بات دا نام ہور، اسیں ہور جانا۔ کوئی میرے نال اور کم کرنا۔ ایہہ سی نا بتا میری اگلی تے باہر۔